Bai. Ulang ngenyan. Be, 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 la, la, la. Gam no. Ulang ngenyan. Be la, be ku kemten. Lok kemliak uyo. Be, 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 betul. Kian, be. Be, be, be. Udah, be, be. Be ku kemten, be. Pino igai? Lah, uku lok kemliak ngenyan, tu. Be, be. Uku lok kemliak uyo. Ina rame ngenyan. Masuk ko kirak pada. Masuk ko, masuk. Coa buliak kemliak ngenyan. Ah, dengar kan? Lah, coa buliak mai lok kemliak. Madeak be, be, be. Aduh, coa buliak kemliak ngenyan. Coa buliak, ati si sudo, ati si sudo jibeak kemliak, alah, mimak. Be ku kemten be. Lah, uku lok kemliak uyo. Ati si sudo. Lah, lok kemliak uyo, alah, mah. Coa tu jaga nuka ku lalau. Padeak ko cerewet tayuk yo, tun lok kemliak didik coa buliak, ah. Panas, segi panas. Ko segi pangian, panas, ah. Alah, tu panas, ko lok ngesok, jangan lok kemliak ngenyan. Kemliak ngenyan. Uleak nung yo mau uleak tuan. Kesel. Lah, sudo mumui lok kemliak ngenyan, ade belek. Uleak belek, belek, mencolok betul, masih kami nyolang. Oh, kisi, satu, tun lok kemliak ngenyan coa buliak, eh. Lok kemliak, eh. Iya kan? Eh, cepet-cepet nak merias, nama ku nama. Cek, ke mana ku dah. Lu ngenyan, ngenyan, be sudo. Mana? Uku lok kemliak ngenyan. Kalau pokok beda, ku be. Ko yo merias ba, oh, anu. Jano pareng ngenyan, be pareng ngenyan, au yo, seno. Coa, uku ba coa, uku ye, ya. Ko ceko merias, wa, kalau. Yo, uku merias. Uleak nak o. Sudo badal, Bang. Eh, pada kisi. Kalau bobek, kalau cebek, kalau bobek. Pada kisi, ayo, pada kisi. Kalau foto, foto kuda. Mau kue, kalau foto, foto, kalau foto. Iya, Pak. Iya, foto. Iya, aku bilang. Kalau aku udah selek, kalau nak anu, nak foto. Dan nak ada, ada, ada. Foto nak. Ngenyan lagi bagus, bayar lah ke foto kau, foto kaki. Uku coa ki foto, lok ki najo uku foto. Najo tu kurang bawa foto ni. Tahu lo. Udah, udah, udah. Terus. Assalamualaikum. Salam. Gara-gara mu? Oh, nak uleak udi dah, udi. Biasa, kumpul-kumpul cantik. Ih, gara. Oh, upaminya pada mana ngau dia, boy? Lalu mana ngau, gara-gara kayak mana? Weh, mana? Temau kau ikat ya? Temau, ketai nak kau? Cop-cop ku merias, nah, nah dia deh, kau heran ku kulo. Boga masuk kamar ngenyan. Uku kalau merias gila, au ba. Uku cuma masuk kilat, masuk kilat kulo merias ngenyan. Keras lok masuk, lok kemliak ngenyan. Mau siar ku. Bi sudo cat, cat lu. Ambo tamai kau gaji kada ngan sio. Au, cincang udah mana deh, Bang? Bukan deh, Bro, mana ngen ko. Bro? Uku malah makai udi yo, lok makai. Tadi lok makai keme, wah, ayu, nembu, iya. Lok makai. Apa? Lo ya baru tu mado, coa. Lok makai udi yo. Ko, wei, kulo. Lok merias, wah. Lok merias, anu, ujan. Aja urusan dengan do manajer. Dio kan cuma ya. Nah, si bi sudo. Kalau lok madeak jano, lok madeak merias, lok minoi tulung. Pas ada 40, ah, gue. Lok merias anak, lo aja hasil sendiri. Ni mau caci lagi sudo. Kita tak ada rias dute, masih buye. Apa garang buye? Kalau kita gitu dulu, kita saja tanya, cak. So, masih ada kulo caci bi tnimo. Mana kulo ba caci bi tnimo, aku bilang ada udi. Mana ku kabur, eh? Biar orang anu Eka tahu, dalam merias caci mau puluh juta, padahal mau bayarnya kini satu juta. Bagaku cak, kamu ciba bisa sabar ada. Uyo ku minoi tulung udi, lok merias anak, ku paling sabar mana dago. Ama biar ada kecek minoi tulung, cik abah penaman ngemui. Dero, dor, bayo, yo. Ngeru tulung. Jibeak. Sido paket coklo, sido dio. Papa buka je. Mana paket? Lah, paket 40 ah. Uku binai kulo, uku go ne dah. Uku pokokne lok baes, paket ne mudeak. Biar tanggal ne? Biar tanggal duai selau bepot. Namen di dah. Bepot, bepot, tanggal duai bepot gak ada. Bulen dah. Bulen yo. Bapak mani udah gak bulau ye. Amen alau minoi tulung bulen cak cak keme nam si bulen yo paket keme. Hasil udah pek dah paket dio. Ade paket keme. Kalau jelas paket mui. Uyo di mana minoi tulung be, hasil minoi tulung be beda ngen bayar biasa. Saro pulo, kilo mati udi. Coa. Coa aku saro sako udi sewek ye. Keme bi trauma. Ni pun trauma, apa trauma ke ku, baru 40 ah, madeak uku minoi tulung bayar 40 juta. Macem. Weh, anak ku madeak pas 100 juta. La ilaha illallah, ya padeak mewah. Oi. Tenda 12 blok, wah. Au. Musik, harum musik cukup. Lo calon dituli namo cukup madeak gila si yo. Calon ngeru, calon. Kalau pengantin apa, anu ya? Oi, parisan gua. Aji, cak si minoi tulung, mbak, nah, sesepi. Amen ku madeak samo, ku madeak minoi tulung, uku dari pek, uku bayar. Kalau nak, uku lak minoi tulung, juta, coa madeak. Coa si biaso ne, tu tokong yang keme ni minoi tulung, kata si madeak, kena pilak si minoi caci ne, dio sekelak, sekelak, mesti sekelak. Alah, keme minoi tulung, ngenyan ne agak si bapek udi, be silakan, yang penting sekelak. Udi keme pek model-model dio pakei, be si komplain. Dio sedang kasih minoi tulung. Amen calon ne, keme kaji 50 juta, 20 juta, keme nanya ni. Ai, pas sudo yo, si lak makei keme yang beda, makei keme amen tu madeak. Ade. Makei 50 juta, masih baes. Uku lak bayar 8 juta. Laki tahu, terang. Sudo kulo kalau keme nego, yang udi makei keme 2 juta, jibeak madeak 15 juta, nah, madeak 2 juta makei. Fair, fair. Tapi seakan-akan udi yang makei keme, ya, jual bisnis keme. Ku cak jujur ku madeak, amen ku makei udi 15 juta, ku madeak 15 juta. Amen ku makei udi 2,5 juta, ku madeak 2,5 juta. Udi tu pek tabir didik, makei keme. Jujur, tapi masa idup tu memang beda lah. Au. Memang ade lai dah sedikit kan. Kalau tidak pun. Oh, sile, amen ku sile, jibeak nyak uku. Sebab pokok ne amen te model-model membeda. Ite tetap kemleak ngenyan kelak. Uku belum pek bulau matai, kemleak ngenyan. Ngenyan yo, uku lak belek, jibeak seteko. Si maloak belek. Ngenyan ne ati sudo, segalo keme, tapi awei atau alas madeak tuan. Awei atau ne, ati si pek bulau matai, Pak. Pek, Pak, pek ku. Coa ade awei atau do'o ne. Dia tahu di ne. Ayo, madeak ngen keme. Ko dah, uku teriak kan, uku macam. Mau ku mai pengaten ne ba. Duai malem ngenyan. Jadi kamu, oi, kamu, oi, bah, meter, kilai meter, sepiak di hati barang, matai ne. Si namen, tak sekolah. Oh, aku tak mau, aku tak mau. Ngenyan ke bubu di o. Tapi si tahu. Si sadar dah. Mui, pek hari yo ku, Mui, didik bae, pek dio ku, Mui, coa si namen ne dio tu lo. Oh, ku enggak, ku bi sudo, ku sadar kulo, ku teko, uku coa mau ibu nih. Lagi baes, Mui, minoi tulung, minoi lem bulau matai ba, Mui, do'o ba 17.000. Kalau minoi tulung, biar 17.000, payeak ke ne. Iyo ba, kulo makei ku, misal ne kalau emas, palak, untuk bulau matai, yo ba do'o dah. Jibeak bulau matai ne. Jibeak dah. Pek ba matai ku kiri kanan dah. Aduh. Ya, 16 tu coba adu lah. 17, 17 o. Nyo wes uku coa mampu, amen udi makei, udah jelas, udi amen memang udi hidup di sana, 3 juta 500 bae. Udi madeak ngen tun ne, 3 juta 500 bae, coa si 15 juta, soal ne be keme mpek model 3 juta 500 di mana? Au, iyo, 15 juta iyo. Padahal ko makei 3 juta 500. Nah, ade, nah, ade pasti kakak nih. Jujur bae. Udi ba. Uku ati melei caci kulo. Mau bel. 1 juta ngenyan ne. Gero menurut nu ne, uku coa mampu malik modal. Gero ne. Kalau mampu. Keputusan ne dio, ya. Keme coa belum sadei luyen. Jibeak sadei dio. Wih. Pas sapei itu, mana masa. Pak Baro, ini tuh. Wih, dia arah baru buat. Coba, coba, ade arah, ini ade. Makei keme, keme ba promo terus, keme, Mui, do'o boleh ne promo. Panitia apa jadi tuh yo. Masih matu udi dah. Tuh, Bang. Mok tun luar tu dapet paco. Oh, ade MC yo kulo. MC ne uku bayar 500.000 ba tuan. Au. Jibeak MC samo ne anok, samo dio. Au. Karaoke yo, pek gumu lah, jauh lah, Yuk. Do'o udi kan mundang tun. Karaoke udi kan biduan di luyen. Kalau keluarga udi nyanyi pas karaoke. Pas hari hadi ba, kebisikan, be kebisikan. Dio undangan percuma tu, kebisikan. Undangan utama nyanyi di lai o. Au, anak mak ku. Uku tau ne, kalau ade ku coa lem undangan. Lak teratur. Teratur, mu nyok madeak dah. Ku bilang lem limo nosi, ku coa namen karaoke. Iyo, pas hari acara ne setamang lak anok tukang jadak, tukang lak jual gila yo si. Uku semata tu cukup. Uku bayar juta. Ini pas dah. Nah, si tamu. Tamu ade uku di teko. La ilaha illallah. Kesi pergaulan, Mui. Senang menunggu. Coba depan kamu lagi, uku keluar kan, Mui, nak dasei terus, kapan ko bergaul? Oh, uku tak tebo, uku udah pernah jual makan tuan nah. Bebunyian, bebunyian. Pokok ne, Mui, jibeak makei rias tun luyen. Nanti bagi ini percuma, Mui. Nak sadei te ade tukang rias. Kecuali tukang rias sadei te yo cigai dio ne coa mampu. Baru makei rias tun luyen, coa de masalah, coa. Be ko buleak, keme madeak ne. Nah, pasuak temingoa ba keme dah. Coa te sadei luar makei kelak dah. Amen udi magea keme, keme madeak coa nam, baru ko magea tun luyen o. Lem yo ade pesen, ijo. Ade neker ko, dio ku pek yo lak rebo, dio neker ko madeak rona kutu, ngen ku bareng. Panitia ku mok ku sadei luar, MC ku mok sadei luar. Coa si awei yo nadeak udi o dah. Cukup baik o dah. Panitia ngingas. Dah, dah, kulo. Amen udi sudaro, ade panitia sudaro, ade kerjo, ite mok tun sadei luar. Baik o dah. Pokok ne, Mui, jibeak makei tun luyen, Mui, keme dau promo ya, Mui. Dau, bak kata kaca keme ade, samak ne, pok blau keme ade, bungai blau keme ade, pelaminan blau keme ade, bajau blau keme ade. Blau terbaru. Terbaru. Mai ba ku madeak, samo ku madeak minoi tulung kade, bak dak lo di pasian. Ko amen lak blau kute, o caci ne lak blau kulo. 50 juta amen. Cuma 3 juta 500, sabar. Oh, ko bisa ade kulo, 3 juta 500. Jolo ba baes makei de minoi tulung. Nah, tu. Amen tulung keleak tulung ne, puluak juta minoi o, caci ne coa baes. Dio teko dah, ko kan madeak ite pasuak, Cak. Ha, ite pasuak. Makei keme. Amen ko pasuak, Cak, ko majuak usaho keme, Cak. Jibeak lak kuang. Amen lak kuang, jano lak kuang, jano kuang, tai ne coa lak majuak usaho keme. Dong ku meker kulo, ku bi mok 50 juta. Mako ku lak makei de, makei keme ya. Coa, amen sesuai ya. Buleak komplain, amen sesuai. Yo, jadi sesuai, lak komplain. Samo dah. Tulung didik, gero cara ne ko buleak madeak, Cak? Buleak. Maksud ku sesuai, sesuai bagus ne, bit. 3 juta, ade 3 juta, bit. Kamu ngukup dah. 30 juta di ba, Mui. Oke, mempek do'o 8 juta, misal ne 3 juta 500, pek memang model. Ko ngaku ngapa pasuak nu madeak, pasuak nu 20 juta model de. Au, oke. Dah, si lak otak lai dah, si. Otak lai. Makei sudo cawe. Iyo. Nyata. Keme nam bae. Makei kuni 2 juta ade, 500.000 ade, asal makei sadei te kileak. Minoi tulung ade. Minoi tulung ade, minoi tulung ade. Minoi tulung coba yo. Anam. Tapi bayar nazar. Bayar nazar gen ade, Mui. Misalne lok berias gratis, lok tunggu gratis lagi. Tapi aduk ne gratis kileak nyo keme. Nah, coa lok da. Coa uku da. Nah, ini coa lok rugai, Budi. Ini coa lok rugai lo. Betul, baik, ya. Ucai berias nazar, arak keper, arak motor ribau. Mate, dot ne, biar lah malu sih, koi. Ibarat nama Mui, kata-kata nama Mui, tidak ada makan siang yang gratis, sayang. Kaget tai nado. Lok batis Mui ade, lok dio ade, lapeh ketenyungan itu, wah. Kesini kita ayu, nah. Anok udi do nikah, merias gratis, musik gratis. Lagak udi mano, iya? Lagi nak tai, mano, ing. Inti ne bae, lok makui keme yo. Lok makui ya. Kadang ngen tun tu sasadi te, makui sadi te kileak. Sadi te kileak, amen udi magea keme, keme madeak cagian no. Keme sibuk baktau, ye kalau udi keme cagian, baru ne makui sadi te. Oke? Bambu dah, o doo da. Amen manisai, tuan. Kui tu cia basen masalah rio akhir. Urusan ado, Mui. Jijai? Jijai. Keputusan. Ko mok kwitansi, yo amen si, cap tigo jari. Cap tigo jari. Memang SMA tamat. Si ijo ba Mui, coa si nam ade beda, amen ko o bebeda. Amen ijo cak beda ne, Mui. Oh. Uyo kui, uyo jijai. Meker nano di madeak tanggal 23, 24, cedinang. Peker pusar, baru uyo nam jawab canam. Nam. Uyo nam. Pokok ne oba inti ne. Nam, canam, nam. Nam. Amen keme madeak canam, baru makui sadi tun luyen. Cade masalah sadi tun luyen masuk Semelako, cade masalah. Tapi magea kileak tun Semelako kileak. Tukang rias Semelako ba dau. Senior dau. Ade dau tukang rias pio. Ade biak tulmo. Nah, maso tulmo yo canam moto kelo udi, kinyem-kinyem kan keme Mui. Soalne udi dong bahagia, udi coa tinget tun sadi te. Pi dong udi bolo, acara kematian. Sadi te dah, walaupun si tayuk makin pilak tayuk. Bong gue makin jilbab. Tep kuak panu tayuk dah. Kato lah. Kato lah, alergi tayuk makin pilak. Ujo tai ne keputusan nam, makin nam. Kelapuluak dan 50 yo. 50 tu cik. Bi goyo si kemuang dah. Tani ke uku kata dok mu cak cayo mok caci satu. Mai eba tu sade ya kemiak tu potongan nyo cacayo mai caci dau. Kemiak tu gegaul dah motor mai caci dau. Coa gen caci dalem nyo caci 1.000 je gen caci ne. Kemiak oga munom nyelot ni ai nyelot ni ai. De keten ni igei. Coa si mai caci dah. Tetap nua awi akan temok na dasa ya deh mai caci dah. De keten tetap ni, nak cicilan, nak per bulan tetap ni. Unom nyelai unom ai. Oi. Anak lu. Apa tadi tu? Lok bi uku dah. Lok meker ku cari caci mu model. Ucek uku paneng wala belanjo, ucek wala warung paneng, ucek motor, apa sapa uku cari caci. Pada si. Paneng ni kan. Gero jano. Bola cakap bang aku mau bang ni. Hong cakap. Oh, itu sama keme dah. Tenang pio. Mau tetanggo ku. Gengong. Itu sama tu pio. Adi ngong coba. Kita tenang bang ni. Uma ambo si kan ada no. Apa kau dah liwat ni kan? Bang. Coba. Kebiak lok belai nikah no. Coba. Coba ini ada si pandangan. Ai bantu. Mako dah ba Mui anok dia lawi mok caci lalu ai. Be lok nikah yo, sano yo, sano yo nderau. Itu je terenyeng, anak te selawi si mok antaran loi. Caci te bisa nyak pulo tu balik. Pulo ngaluan. Nyen, puas ko dah. Ngatur bebaik. Puas ko dah, Mui. Barang eka tak eka barang. De lok berias, uku melo si berias dewek anu. De kerja bungai, yo dasar, mak dia nganu dewek, gratis. Coa mampu. Pada yang PRA ya. Blok terbang ni kalau buah ni dah blok biawi. Uku tu. Uku tu. Berapa si pernah bayar udi 50 karyawan kita? Do olok naja. Namen ku bi pernah bekerjo awak ya. Ayu tapi pulo ayu bayar cicilan per bulan ayu tapi. Ayu udi dah pulo kota. Jam tu naja. Mana ada. Alah mak keme. Weh, dia pada muyur, sioda. Tapi tu naja mak mada anu, mada uku. Tiga aku mau lima kak yo. Bila o bi mok kredit cerek. Keta di murung Malaysia. Tiga sita kemu gabi kelili. Malah temaja dah. Dia baik temaja. Kecek terbalik dah lu. Aku copot, aku lagi ke anak aku caci dah siap. Tinggal udi. Iya kan? Iya ada apa? Iya bagian. Inti ne dama mo ye. Pa uku berias, amu ku cerewet mambo idak kami abis kami abis. Sudah ngenyan o berias. Amu ku nyampe bola mata jibeak si celicik celicik lok kamar, arang ngeplek eka o ku cakut kujau. Abis si nyanyi tinggi nak panggung si kutu nak panggung. Lok nyanyi anok semang pas karaoke nyanyi, bapak karaoke lok gila o. Pas hari H o ku nyabak undang lok tau. Tuen, panitia jibeak si nganti ide dia mana sudo o kerjo. Segalo nyanyi, klub nyanyi, karaoke nyanyi segalo tampil. Apa pasuak udi dau pulo. Iba ko madeak golaang ada bagus adanya. Iu dintin uyo bawi satu deh. Itu mai gedung. Ale. Nak gedung. Gedung, elak, elak. Coa makai semujung udi. Coa cari pok mau buluak, cari pok nak tenda. Aja batu jatuh mau modal. Piro ini lah. Piro. Iya repot tuan. Jika tak repot tuan. Tuan repot. Catering lah, elak ke cucuk muya. Oh, udi tinggal berias anokku babaes ne. Nada. Samangku. Nada ngapa pasuak udi jibeak masuk. Cak si dai gemoi dah. Pasuak. Iyo. Bes lo dong. Cek ucuk pe alis ku didi. Ape bola matai ku didi. Pe bedak ku didi. Coa si kuasik yang ngepaso anak ada sah. Cos bae. Coa paso anak moi dah. Coba. Mak ini. Cuma gitu. Bakal dong dong coba tu lah. Apain aku rambut? Enggak pada ini. Woi, belek dah tu kan dong. Oh, ya bas, dah nang tu lewat. Masa kata sini kata bang mau caci mau.